Good morning. How are you? How are you? सब कुछ मेरे लिए तेरे बात है, सौ बातों की एक बात है, मैं ना जाऊंगा कभी तुझे छोड़ के ये जान। अरे मोदी जी, स्कूल खोल दो, और घणा नवाड़ी ने मानोगा कई? भाड़ में जाएं लोग और लोगों की बातें, हम तो ऐसे ही जिएंगे जैसे हम जीना चाहते हैं। ये वीस लोग है, जना उन की माँ दो तीन गाळा दई ने वर्तन मंजाड़े। बैठे हैं चैन से, कहीं जाना तो है नहीं, हम बेघरों का कोई ठिकाना तो है नहीं। ए दादा, मारे हाली की जरूरत है, तू आई जा कोनी, थारो ठिकाणो कई कोनी, मैं रोटा पानी सब दूंगा। गिरने से डरेगा तो उड़ान कैसे भरेगा? और ये जिंदगी है मेरी जान। भैंस नहीं चरागा तो दूध कितरे पीवेगा? अच्छा, मुझे ये बताएं कि वो क्या चीज़ है जो लड़कियां इस्तेमाल भी करती हैं और उनका नाम भी है? माँ हरी का बोला जुरा और गुण।